Ku ayaw sa, cima ku ngangan aku, pina tu ku mihca, hatiza tu ku mihca naku ayza. Sa u lecuh aku sa itiza sa, tayni kami tini, namahica kamu mabulaw. Sa anu Sakizaya ku ama aku, Pangcah ku ina, sakamu han. Sa mamin satu sa. Namahica kamu kiya mabulaw kamu tayni. Nansay pinaay ku ku mihcaan isu tayni, sakamu ku ini. Pasuy sa. Malimad tu kami tayni. 9 ku mihcaan aku kiya malinah, mabulaw kami tayni. Sa mabulaw kami tayni tini, tini satu kaku balaki han, sakamu ku niya nu. Caytuan. Sapa u ngangan ku ayaw tu mihcaan haw. Haw. Ayza satu sa, amisakamu kaku tu nika adidi'an naya ku isaw, a nika uzip. Amisiwkay kaku tu ngangan aku atu mihcaan ayza. Kaku sa, ci Ahuk kaku sa, ci Ye Zhen-mei kaku. Pilecuhan aku sa, mihcaan aku sa 75 nu mihcaan, hatizaay ku pilecuhan aku. 39 a mihcaan ku pilecuhan aku, tiya i 5 a bulad ku pilecuhan i takuwanan isaw. 74 a mihcaan kaku. Mahiniay ku ayza ku mihcaan aku. Malimad. Icuwa pilecuh isu? Itiza i Takay ku nipilecuh aku. Tiya pasuy, 8 a mihcaan sa malimad kami tayni ku nieneng niyam. Tini satu kami i Maibul ku nieneng ni ina aku. Sa u akung aku kami u Sakizaya ciniza. U Bataan ku bayi niyam. Itiza tu i Takay isaw ku na itiniay tu sa malimaday sa i Takay ku akung niyam isaw. Maysa sa izaw kami ku umah ni akung aku itini. Tiza han ku nieneng isu sa ci amaan aku. Sa tayni satu itini i Maibul ku nieneng ni ama aku aci ina aku. Tawya sa sikawaw sa ci ama aku kami sa misanga'ay tu satapes, misanga'ay tu sisid, misanga'ay tu mahud, u pubu, u canacanan isaw ku masanga'ay niza. Maysa sa yadah ku maydihay pasanga' ci amaan aku tu satapes, u pihicahica angkay diha nu taw sa tayza ci amaan aku pasanga'. Kiyu uyza sa ku kawaw ni ama aku pacakay tiya nisanga'an niza. Mahizaay ku kauzip ni ama aku. Si wakuhan tu nu maku sa. Maluk tu isaw, mikuli, paanip kita i, mahizahanay ni ay ku kawaw kami i, mahizahanay itahaw. Mipaanip, mikuli, anu izaw kakulian. Itaw ya i, may mihecaan itaw ya hanay sa. Yadah ku, daw ku kaysiya kami itini i bataan, tu nu tebus. Sa, yadah ka pidisdisan tu tebus kami. Sa, uyza ku kawaw niyam adidi'anay. Kawaw niyam, sa dumiami sa kami isaw midisdis tu tebus. Mahiza sa tu sa, balaki tu kami isaw. Sakamu sa ku babalaki: Taneng tu kisu siacawa, sa ku babalaki sa. Paacawan tu nu babalaki ita kita isaw sa. Tatenga, mikadabu sa kaku tini i niyazu' tu aku sa. Sa u Maibul. Sa siacawa sa kaku sa, wawa nu Sakizaya han ku acawa aku. Sa, mizateng tu kita kiya mihaw tu sakauzip. Siwawa tu kita sa, ucang sa pahabay tu wawa, sa kita isaw sa. Misatengitengilan tu isaw tu pikakulian. Mahiza sa tumitumian sa izaw i Kalingku kami. Ku pikulian u mipungkangay itini i pihiyan tu hikoki pisingaan. Sa tiza sa ku acawa aku sa matenes ku acawa aku itiza mapahezek. Itiza sa taluma cinizaan padang takuwanan maluk isaw paanip, paluma tu kalitang. Mahiza sa tu sa, zahang ku pipungkangan tini kiyami i miayub tu zazan nu kasuling. Sa tu matenes ciniza itini yu mipungkang. Sa, mahiza sa mapahezek tu itini. Sa, maydih isaw tayza i zuma a pikulian. Ngaay tu sapauzip tu wawa a micudacudad ku wawa sa kita kilahaw mizateng sa. Mahiza sa izaw isaw itini i hiya, i Cindon kami. Taw ya nay sa, nu kasuling caay. Ubason kacawan tatayni i Takaw. Mahiza sa, izaw aca ku pikulian tiza sa, tayza aca ku acawa aku isaw mikuli itiza. Matenes ciniza mapahezek itini ciniza sa, taluma tu ciniza isaw. Taluma sa mipadang tu takuwanan isaw paanip. Misahicahica ku kawaw. Namahiza sa tu sa, caay kataneng ku sakauzip ta sa ciniza sa. Mibaw kami isaw maluk tu umah nu taw. Maluk kami tu umah nu taw sa, sakubukubu sa isaw ku nikaluk nu niyam. Sa paluma kami tu kalitang. Paluma kami tu kupkup. Itaw ya nay sa. Izaw ku piala nu nunghoy tu kupkup hananay, kyu mipaluma kami. Sa, u kubu kiya ni, nimay a kubu kiya yu kiya nipaluma niyam sa. Sa sici sa ka kupkup niyam, 400 matalip tu isaw. Sa, mahiza sa, apacakay izaw tu ku nisiukakan tu kami haw tiya kupkup sa. Apacakay i nunghoy kami sa. Sa sipida kiya pacakay niyam i nunghoy. 15 ku pida, cacay a dadoy. Sa, ngaay tu, anu izaw sakauzip ta, sa kita kilahaw sa. Mahizaay kuyza. Tatenga, mahiza, caay tu ka piala ku nunghoy kami tu kupkup haw. Sa, ales sa tu kami. Sa paanip tu. Paluma tu kalitang kami isaw. Paluma sa kami tu kalitang, sa u kubu tu isaw haw. Sa, misiukak kami tiya kalitang niyam sa. Cacay a pawti sa, walu a, hiya. Nuli, a caay, 800 ku cacay a pawti. Sa, tatenga. Izaw sa ku siukak niyam isaw tu kalitang. Namahiza paluma kami kalitang sa, izaw aca kiyami ku, hiya, ku mahini kita kiyami haw. Manamuh mibihkac ku taw ya ay kiyami. Sa, kyu miya kami tu bihkac tulu tu miat a mihibang misakakawaw. Tatenga' mihibang kami misakakawaw, mibihkac kami sa. Datu iza isu kuni yana ku sapipiaw yana ku tamana ni sanga' ala ku. Amay dih kamu haw mimulaw. Iza sa. Miteked kami tu kala ya i, mipaanip kita sa yadah ku du kiyami haw. U kalabaw kiyami mukanay tu tipus ta. Tatenga' miteked kami sa tatapa, aki i saw kiya kalabaw hang. Sa sisimal yu anu ididen hang, sisimal ididen ta. Sa umayda i saw ku lami' niyam anu izaw kala. Mahiza satu sa, mibihkac kami tu ya tu wakwak. I laku yadah ku wakwak, wakwak sananay kami. Hang sa, mibihkac kami sa. Caku maalaay niyam saw. Idid han niyam i saw haw. U canang ku sapalamal tu wakwak a mamin miidid sa wadayan. Kanamu han nu babalaki ku wadayan. Hang sa. A miilisin kami. Mahizay ku sapiilisin niyam wadayan. U sakapahay nu kakanen nu mita u Pangcah i saw ku mahizay. Miilisin tu sa, mahizay tu malalapalapa tu mibihkac. Sa datuin ku nipihian, mi ku nikaala. Nibihkacan sa, nacica ku datu sa, sicang, sihiya, sikawlah. Sa uza ku lami' niyam miilisin, sapalabang tu katuuday. Mahizaay ku kawaw niyam i mahizaanay. Sa mapahezek ku iza a mibihkac sa. Balaki tu kita kila. Balaki tu kita sa. Mahiza balaki tu kita sa. Izaw aca ku nipatizeng nu kinsibu tu uncencan hananay kiyami haw. Tini satu kami i uncencan sisinsi kami kiza. Sa dumiamiad satu kami i uncencan sa. Yadah ku kawaw niyam itiza i uncencan sa mikawit kami, mudadiw kami, mizuka kami, minanam kami tu mahicahicaay i saw a nipasubana' nu sinsi. Mahizaay ku pihian nu sinsi niyam tu uncencan. Tangasa i mahini sa, tiza satu kami i saw icin pituay tu a mihca kita kilaw. Matalip tu ku mihcaan niyam sa, tiza satu mauzip i saw. Sa mahiniay ku nikauzip aku nanu adidi'. Ayza misakamu henay kaku tu makayniay tu putun nu maku. Kami malikaka sa papitu kami sa, cacay ku tatama niyam a putun niyam, a enem kami tatayna, mahizaay. Mahiza satu sa siwawa kaku sa tatulu ku wawa aku. Tatusa ku tatama, cacay ku tatayna, hatizaay ku nilecuh aku. Nang i saw, misakamu kaku tu makayniay i kasaselaselal han saw haw, salalikid hang nu niyam sa tatenga'. Masaupu kami mihiza sa, misanga' kami tu ya tu padadiw hananay kami a emu. Sa misatunud sa, misahakhak kami tu sapatahka itini i niyazu' katuuday. Mahizaay ku ka anu masaupu kami. Sa mapahezek tu iza sa nizahan ku ya kami ku kawaw niyam i mahizahanay haw. Mapapalipaliw, mahahezek ku kawaw niyam i mahizahanay. Manu mikalitang, milangec, hatu sa u mapapaliway i taw yanay ku kawaw niyam mahizaay. Hatiza mamin tu ku kamu aku, kukay.